Ka Mary Ch Marak na South Garo Hills District ka la shah tangon bad shah ban ha u post electric uba la khyllem na ka jingbeh bad jingpaswat ka eriong Rimal ha ka 30 tarik u Jymmang. La kit marmar ïa kane ka briew sha Tura Civil Hospital ban ïoh ïa ki jingsumar kiba kyrkieh bad kiba paka, la ong ka khubor na Baghmara. Haduh mynta ka eriong Rimal bad u lapbah ki dang kyrwit sha ki thaiñ South Garo Hills, South West Khasi Hills, East Khasi Hills, West Jaintia Hills bad East Jaintia Hills kiba don ha syndah bad ka Bangladesh. Ki khubor na Baghmara, South Garo Hills ki ïathuh ba kane ka eriong bad u lapbah ki la pynjot bad pynjulor ïa ki ïing ki sem, ki jingthung jingtep bad ïa ki mar ki mata paidbah, kum ki ïing sorkar, ki post electric, ki skul, ki surok bad ki jingkieng ïaid briew kiba pun halor ki wahduid. Ki paidbah ki la kyrpad ïa ki office block development bad DC ba kin phah marmar ïa ki briew sorkar ban jurip ïa kine ki jingshah pynjulor bad ban kner ïa ki jingïarap sha ki longïing kiba la shah pynjulor ïa ki ïing shong ïing sah. Anga Mary Ch Marakni jonggipa, Chokpot Rajronggat Rongpakri, uno je batanggimin somoio current post ga·akdape dalo bosongachim, dalo chinga uko Civil Hospital ra·baaha, dake tarikde 27 ja 5 2024. Ia somoio ong·aha. Maidake da·o chinga ia Civil Hospital-o ra·bae sananiko dakenga. Skangba chinga Civil Hospital-chi sana bananiko dakna skang chinga Chokpotchi ra·angchenga. Chokpotchoni chingko ia Civil Hospital-ona forward ka·ataha. Uko forward ka·atako mane chinga da·o ia Civil Hospital-on chinga sana bananiko dakenga. Mijao DC changgni re·baaha. Maidake re·bani gisepon abini patient-koba bia niangaha. Maidake patient-ko niangon jerangan namengachim chinga nirok simsakengachim. Je da·o saenggipa Mary Ch Marakko. Indiba chinga nirok simsakenggipana chingna mamungkoba reply-ko on·angja. Chong·motan chinga sangen bangen, chinga niatgen department-ni gita chinga jekoba kam ka·gen ua dakakoba chingna namgipa reply-rangkoba chingna on·angja. Uni gimin chinga da·ona kingkingba mamung DC-ni chingna re·baemungna maiba namgni nambata sana bananiko on·ako chinga man·kujaenga. Sir, iade chingna bia angade South Garo Hills-ni DC ba West Garo Hills-ni DC niemungna chingna mamungkoba aganangja. Niangemungna biade re·angpilaia. Sir, ba jurisdiction nonga jokonamo South West Garo Hills, ba gegni South Garo Hills-ni DC aro West Garo Hills-ni DC. Da·o inona re·bakobade West Garo Hills-ni DC ong·na kraa. Turani DC. Tele nang·ni sing·anina chong·motan ia MECL-ni manderangba re·baana. Unode anga dongja. Indiba re·bajok bisong, indiba chingna, chingade nirok simsakgen, chinga ja·mano re·bapilgen, na·song sanbo banbo chingaba nirokgen, watgaljawa. Pandegi ka·dongatani kattako, aro ka·donggijani kattakoba chingna mamung da·ona kingking mamung report dongkujaenga, reply dongkujaenga. Uni gimin chinga da·o dipatde darangni dakchakakoba man·kuja. Da·ode chinga dongoba dongjaoba an·tangtangba israngchi ia Civil Hospital-o chinga sana bananiko dakenga. Da·o dipatde je side-oniba, departmentally-ba ong·china je side-oniba chinga darangni dakchakanikoba man·kujaenga. Da·ode bilongen injured ong·a. Da·o chinga report-o nikna man·a, CT scan ka·a chinga. Da·o ia CT scan ka·anio bia ia gitok paksani nerve-rang kam ka·jaengana. Aro ia pakkri bia, aro guasu dinggni bia. Manike ia taningo abini skoni taningo an·chi dongengana. Manike da·ode bilongen cha·narangba man·jaenga, aro rang·gatnarang man·jaenga. Chinga nambata sana bananiko daknade chinga skachim. Indiba da·o chinga, da·o jeko chong·motan angni abitang Mary Ch Marakni nokdang man·dakpile bilgria, kangal cholgri ong·ani gimin chinga uko ta·rake Guwahatichi ra·angpilna gita chinga da·ona kingking mamung ka·dongani bilrang dongjaenga. Indiba, department ong·china ba jeniba ong·china, chingna ka·sachake, chingni nokdangna ka·sachakemungna dakchakgipa dongachim ong·ode chinga uko ta·rake sana banna gita, chinga Guwahatichi ra·angna gita chanchiengachim aro chinga Guwahatiba forward ka·en ka·enga, indiba chong·motan chinga mamung man·ani dongjani a·selo, chinga dakgipa problem dongani a·selo, chinga Guwahatirangchi da·ona kingkingba ra·angna neng·nikaniko man·enga. Chinga DC-na mamungba, chinga tangmansade mamungba sea dongja. Aro DC-koba chinga re·ange face to face grongaba dongkujaenga. Chong·motan dasio anga agana tengachim, DC-ba re·baa. Indiba chingna mamung ka·dongani bilrangko, indakgen, indakgen, niatgen, ua dakoba je cholchiba, sanchengbo, banchengbo dakgiparangko chingna mamungkoba agana dongja sir DC-de. Indiba sir DC-ni re·bani ja·mano MECL-ni department-ni mande re·baa nianga. Ua niangani gisepon bisong chingna mamungkoba ka·dongani kattarangko aganangja chong·motan, chingaba nirokatgen, department-ni gita nirokatgen, ba ja·mano re·bae kobor ra·gen, ba na·song office-chi re·angbo, ua dakgipa mamungba chingni ka·dongani aro bilgrani aro chingni nama miksonganirangko, nambata sana bananirangko mamung chingna decision-ko chinga man·ja. Compensation-na sea donga. Chong·motan chinga MECL department-an chinga sea. Da·o ia seani gisepo chingna da·o dipatde mamungba reply dongkujaenga.